Hello, mi siram kumríksudung ngok Rubika Punsang YouTube channel sapa. Silong ngolu party doyé. Kalu lang dé, kapé kapé party doji nolum léngkanyé. Supak gípoyé. Ngo supak gíput tabong party doko so:pé. Sé ajin tékdubong ngoluké magbo bí, piece-pé, piece-pé pénammé. Éla éyég ajiné, boilerém sin lataksaru. Sako oying apin yírdubong, yíné yíbomdubong. Okké kané kadung, namu nambané. Okké oil onné hin lo:dung. Jugar bomdubona sémpé, supak sako apo tondubong. Apo tondubo sé. Saka laka la jaboro édém kali riyébong, jaboro édém min képo pídangna, koro édém dora hupaidang, malang apong édém tíra hupaidak. Émpila koro édém képodung, ayé bong. Béla puta putan box-én jonin sudanna létakbong. Ajin baru bolé. Ajin ba:ngéla ba:nam dokki sin tíra suyé. Apong édém koro dokki sin tíra supéna ba:takbo. Supak balé lulétgéla, balé kori dok la:lénnam dubo, la:léngéla, alo mírsí yongéla, alakkokso yapotina ébo supak. Supak mul ké tíra dora supéna appíng sin kuléntakbo supak, apong tíngapdubo. Ajin ba:nam, koro kokki, kai boi hé kokki émdak. Tíra dora sugéla supak so:bomyébong. Nguni sin kapalen na dui nandang oni ka sopa inda ko motor si dung ai nguni ka apong tídubo. Ai hémpé dora tíra supo:dung appíngé, ai hémpé so:pénna, appíngé tíra dora supo:dungbo hémpé. Aro kétong abi holké Punsang baru mangai bomdubo, so:ngaidubo appíngé. Pakso péné naga dara bamdubo. Pakso so:né so:bomdubo, aro ké kané kaldubo. So:pé itonam Punsang bí. So:yé omdako Punsang bí. Émpila video ajako to:po:dung. Ako supak ajak so:dung. Émpigéla Punsang bí so:yé, so:yé omna lula. Supak so:lutonam Punsang bí gí:nggéla aro ké supak Punsangmé bogéla pakso:pénam pínung. Punsang bí tung okko mangaibong. Yummidakbong émna supak lasugéla bí makku bípoyé. Bígéla ako so:yéku. Aro ké agom lulungnam sok karon sé hoise. Video sém tonggéla hin gan-ém bottapé liggumang, copyright lagipékén na. Émpila agom lulung lulungla video sém bonaidubona, bonaidungku. Supak Punsangmé bogéla ako so:dung, bogéla so:tonam mé:podung, mé:polumapé hinidung, bí yummildung kani sé. Pil bím bogéla ako supak so:poyé. Supak ako so:to, so:to ngula ko pérédoi sé Mina ko kapanam pínung, ko pérédoi ingka la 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 pérédoi ingé sin supak aikabong, supak joiyé pérédoi ingé sin, aro ko joi inggéla ako so:poyéku. Appíng so:namdok ajjoko léngkanbiyé, agom luluk lulukla léngkanbida:gom sin. Odokké silo régama so:mané bilai lok sin so:ngkémané tani sin so:ngabdung, ngoluk bai bulu sin so:ngkémangai, alagémé laksa mangané la:biyéla silo appíngé so:dung purti kokki. Édémpé lékonam purti padak ai guys, bosorek ekbar ongko. Mane hinné lékonam do:mangai, lékonam mane hémpé purti aimang. Eibar pak hémpé purti dung. Mane sin hémpé purti aitamang ngoluk gíkumsuyéla. Anné borok appíngé mili julila ngolu purtila silo dodubona party sém. So:dung pura pélé ngoluk jingoli bulu, ako ouwé, mamo. Appíngé magbo, baboi. Appíngé dubona. Lé supak ako ngo Punsangmé bogéla so:dung. Odok silong hémpé purtila, odok ako yampo kolokké gípan gérdan agérké agérém gérsupénam pídak. Agér kumbomna donné ai gama. Odok silong hémpé gíkumsudak, appíngé mé:pola purtila so:dubona sémpé. Élé ngokké katorokké, ngokké beta bulu ayang bí purtila so:la, bí bau bula dílo kinsuyémang so:la. Ao omméng annabbo appíngé milila sémpé so:dubona. Hémpé gama purtiko majotlo so:nam, oinu díné magbo bulum anyíngkolo totna, émpigéla silo so:la okkon sinné kinmang, magbokolo son, yígokolo son, okol annabbo son kinsuyémang so:la. Appíngé hémpé mili julila so:la, kaiyé annabbo appíngé mili julila hémpé so:la kinsumapé ildung silo. Oko oko gana lénbomdan ada mé so:bomodakbong appíngé. Aro kapé dung attung attungko léngkandubona nolum. Fullpé léngkannamang, fullpé léngkanmílo dékkoi video sipakdak. Ako copyright lagidak, agomém lulungmamílo, émpila so agom ajjo ajjo lulungla. Émpé ajjo léngkanbidubona nolum. Orok so:nam sé, ngoluk so:nam kulu sé kapé ka:bidakji ai sap comment langka dé. Orok noluka hémpé party dotobon domadan. Supak ako gumrak nitom dé léndak, ako gumrak so:namko léndak. Supak ako émpébona dé kama gana kokko léndakji dém so:bomna dubona. Sé:ko sin mane silo basidanmang émna, okokolo tí:nggé odo gíla yubla dung. Aku jérém bulum sin pulénamdangéla so:ngammodung, né ngamil bong kinmapé apa sémpé régama, émpé purtila so:la ti:ngma poranai, asiné hin silok sé ti:ngma pora dugla dudakkom sin mé:podak. Ngolu okolai box-é, okolai gana bé:sadu, dumdum bé:sadubong, so:kinmanggom sin mane so:ludak. Sémpé alang laksala so:lubomdak. Kumada ludaggom sin idak ngolu, so:kinmanggom sin so:lubomdak. Oke, supak Punsang ommé bí yubpakla bí bai bélo, sémpé so:la mé:pola so:lung sémpé. Sako supak oko ganko lénkason, arok pesinla dé kapé kapé so:dakson ngolu sin, supak kapiné dance-ko léngkan, ka:ngkítoka. Supak ako lole nitomko lénka, supak ako lole nitomdém so:dung. Okko lénnuna démé so:bomdubo. Silok longé sém sémpé parukdubona, mé:pola purtila. Addíko ommang kokki. Gémínsula ommang kokki. Du:yén gémín pamínsula ukumlo mardula lékonam dudak, lékonam hémpé sosarsupídak. Duk mardum sin appíng taniyé lodém mé:pama, appíngké mardula lékonam léndak. Émpila sémpé sosarsupídak lékonam gai sai. Supak ako sé aipé solila duné Dil Tuta Tuta gan dé, Bangali gan dé supak lénka, ako édém supak so:dung. Supak ako agotké kotokari gan kadé. Mane so:toné so:toné sém totgéla ukumpé gílangkula supak ako édé lénkangku. Supak ako dékkoi so:yébonna, supak donam tínammang sin kéno tílídak. Émpila donam tínamdém jugardubong, supak apin dopéna apong tínam takbong. Supak apin dopéna idubong. Addíko so:langdubongna, video dé sonngabona. Ka nama kapé idakan video sé, ako comment langka. Subscribe bilangka. Video sé manu pakadumílo like comment.